Laiza TV re huyu gan pi nara, chi de nu khan tong zo myu so ge yao yo hong se na xiong. Na chiu mi mong che do na hu re lao dong jam re, mo zo lao zo jam pao lang no do lum kyo yang song kyo lo se ngai. Na wo kyo ne lao dong jam ma, mo te do mang jong kham ko, miam chi do lang phong jam, kie du su la sam na ru, myo ru mo, mang biu gi, zoi zo zoi xiao, gu kai nara lao dong. Kali nagam, go kan, myo jom phong phong, zoi zo ra lao dong we, Mong Gu me, ge phong mang biu jam, zo xiao, gu kai nara lao dong jam re, song kyo lo se ngai. Mo te do mang jong khan, Mo Mi Sini shai me, pi du si sa ma ngai, mian ki ta be, miam chi do lang phong jam, kie du su la sap na ru mo, mang biu gi, zoi zo zoi xiao ru me, kie gu kai nara a kyo, wo biu gi kyo lo ru me ho ba ra. Mo Mi Sini shai nara, mang biu gi ya, Covid na bo ra ma tong, zoi zo zoi xiao gu kai na ru sam ba ka, miam chi do lang phong gi ye, mian ki dap jam, kie kai boi boi na ru we, pi du si gi, miam chi do lang phong gi re, kie du su la sap na ru mo, tong mang shang la su ya kyo yang, mang biu gi re bong tok ru, gu gam kyo, wa gong luk ma kyo, wi khang kyo me, kie la zong ra ga mo, mo te do mang jong khan, party committee mo sang, Du Gaba Malang myu so da ra. Anhte dingda hkan e Mungmyit Sinli ga gaw, rawt malan hpung da, laknak lang hpung da, ram ram shanu da ai shara re nga. Ndai grau na gaw ya rawt malan hpung hku na n-gun grai ja wa. Ndai a majaw mung grau yak ai hku re nga, mung shawa mung yak ai, anhte magam dap hku na mung bungli galaw yak wa. Magam dap hku na gaw hpa baw yak wa a ta nga shaloi gaw, ndai kaga rawt malan hpung ni wa anhte a uphkang ginra kata kaw uphkang zai ru jung wa. Uphkang zai ru jung wa jang she gaw, ahkun hta wa na, masha lahkawn wa na, hpa malawm wa na nga jang gaw, mung shawa ni gaw mung grau ali ahti byin sai, anhte magam dap mung shada da wa, ndai madin malai ndaw ne hku byin wa jang gaw, shanang hkat, shaja hkat re jang gaw manghkang law wa na re. Manghkang law wa jang gaw grau yak na gaw mung shawa re. Re jang anhte magam dap ni hku na mung she ram yak. Mung shawa ni hku na mung grau na lit li ai hku re nga. Ya ndai rawt malan hpung hku na nga yang gaw, ya ndai anhte nang kaw grau nga, Kokang ni nga, Palawng ni nga, Sam ni nga. Dai hta pyithu sit nga gaw tsawm ra mi law ai hku re nga. Pyithu sit nga yang kahtawng yu langai nga madang she re taw re re nga gaw. Ndai laknak lang wuhpung wuhpawng nga majaw, mung shawa ni hta mung, dit di hpang na shimlum lam mung grau n nga hku re nga. Laknak lang hpai law jang gaw ya ndai Myen asuya ni rai na, Myen hpyen dap ni rai na, zing ai kaw na gaw, laknak lang ai hpung grau law wa jang gaw, ndai laknak hpai ai hpung law ai marang e, mare buga kata kaw mung shimlum lam grau n nga wa. Mo te do mang jong khan, Mo Mi Sini shai, Gu Kai wa mang, Mong Gu wa mang, Nam Pha Ka wa mang, Mong Mi wa mang, Mong Ji wa mang, ga meng lue do wa mang jam me na ra mang biu gi, myo pyong wa, la ha mo kyo me, khong a mo, la ha gi, myo pyong o ra, kho wo jam kho mo, zoi zo zoi shao na ru ngai yang re. Covid na bo e, mang den a yao ma chong, a na o, ge gu kai na go ru re, lo biu a mon song kyo do ru ngai. Lai Zao mo kho me, ne khong ngo, Kali nagam te cha myong ra, no biu myo lao lo ru mo, no biu a lap, Kali nagam re, gu pa jong la ne to, wo mo gong zing ge kyo yang, myong jong phong phong re, ne khong ngo, ge da lam bing da lam, zoi so na ru ngai. Nagam je gu cha myong ru a, lai lo wa e wi khe me, a na khe je sho, nagam te cha myong ra, no biu bia lam, da yo je ngai a kyo, wo mo gong zing ge kyo, gu pa yu ra. Kali nagam jong la myong jong phong phong re, me khe lo zing bi ba ne me, khe mo, da ba re, ge da lam me, wo mo, zoi so na ru me, lo zing kyao ba ne, ge sa me, zoi so na ru ngai mo, dang shi ra ge ja me re, so mo, zoi so ye lo zing ngai a kyo, wo mo gong zing ge, zo ma gong la din da ra. Wo mo kho me, nagam cha myong ru, myo lao lo ru mo, wo mo kho me na ra, ge khong ngo we, ge phong mang biu gi na ra, ju go ja me, nagam go ka ma chi sei mo, go kan kyo, zoi so na ru ngai mo, mang biu gi re, Kali nagam re, jong la ga lang ga, myong jong phong phong, zoi so ru re hu ba ra. Mo Mi Sin Li, Mong Gu ju go me na ra, ge phong mang biu, shi yo je a na o, zo shao we ma chi ma yong, ge cha go na ra a kyo, ge phong mang biu re, wu chang kan na ra bong tok mo thue gi kyo, gu pa yu ra. A na zing kang a yo ma kyue shi me, mo gu na ru mo, gyong kyo gu kai ru sam ba ka, mang den a yao ge a yao, a ja ja ra ma chong, bong tok mo thue phong jam, ge phong mang biu jam re ma go bong tok byao ru mo, sing kang je lo zo shao we ma chi ma yong, je gu kai lo ne ru re, myi chi na ra kyo, ge phong mang biu da yao ta ru me ho ba ra. Mong Gu me ge phong mang biu gi ya, Nam Ha, Nong Lai, Mai Khun, Wo Kyong, Kong Lon, Ta Thue Zup Ra, Phong San, Pan We, Ye Mai Yang me wo biu gi ngai mo, lai lo wa 2021 August me MNDAA ye mian ki dap jam, kie boi boi ru mo, Mong Gu kyo ge phong shong na ru re ho ba ra. Ge phong mang biu gi myo pyong wa, a na o, Mong Gu KBC pa chong yang wa ngai, bong gi jong wa me phong pho na ru ngai. Ge phong a yo myong lo ru mo, myong yong wa gong kyo dam lo nu ngai yang re, mian ki ta be MNDAA ge phong jam, kie boi dam boi lo ne ru re, myi chi ru mo, ma go lo shi ra a kyo ho ba ra. Lo mei lon te kyo lao dong ho ru che me do no wa, lao dong re teng yu na ra mi pho mo na a lap yao yo hong se na xiong.